বুঝলাম না, এদিকে গাউত কুনুগু বার অইলা না। তে হকলটি কানো গেলা বে? কুনো বই যাই, দেখি কুনুগু আইন নি। ইয়াল্লা, ওলা বিরক্ত লাগে রে, গুতা আইজ দেখি আইন না বে, ই কিতা করা? দূর, উনো উঠি দে। ইয়াল্লা, তো ভাই, সাথে কেন কুনু কিনি কি বে, দূর। ইবায় কিতা রাস্তার মাঝে? এই বেটা, এত বড় বড় গাড়ি আয় রাস্তার মাঝে। বরিয়া দিতাম পারমু নি তোরে আমি? রাস্তার মাঝে যা। আরে বাবা। ইয়ে বেটা, এই। জি। আগড়া করে দে, লাই দিবি তোরা। আরে তো। ও, কাটিং দেখতে পারছ। না, মরি উড়ি ভাই, না। দেখিলে রে বাবা, বুড়া কি রে ভাই, আমার চোখে তো মালুম না রে। দেখি বা। তুইও খেয়ে বা। বাবুরা, এই ডাক্তার। আসলে তো একে তো দেখা যায় দেখি। দেখি আয়, যাই। খারাপ যাবা। দেখি। ইয়াল্লা, খারাপ তুই। এই ডাক্তার। কিতা, ইগু মারা গেল না কিতা? আল্লাহ জানোইন। এবারে লাড়া মারি দেখতাম নি? দেখো, দেখো চাই। আছে না মরি গেছে? আল্লাহ জানো। আচ্ছা, এক কাম কর। ওগুর বুকুত কান লাগাইয়া দেখ, শাক আর গাল দিলে। চাচা, দৌড়ে দেখি আর। দেখি, ওই দৌড় যাই। বাবা রে বাবা, আল্লাহ যা করেন, আমি গুতা মারি দেখি লড়ে নি। ও, ও, সান ভাই। যা, যা, তার ভাই, ও কিতা করল ভাই? বেগুন লাগছে রে বাবা। কিতা হইছে? ইয়ারে, তোমারে টুকাই টুকাই এসো, বিয়ান তো বানা থাকে, উনো বই রইছে। ও ভাই, বও মে। না, আমি তো তোমার ই অবস্থা দেখিয়া মনো করছি বিচারা কিতা অইলো। ওউ এক গুতা মারি টাই করলাম আর যে আছো না গেছো গিয়া। দূর মিয়া, ওলা বাতাস দের রে বা, বুঝছো নি? আর আইজকুর প্রকৃতিটা ওলাউ ভালা লাগে, বুঝছো নি? লাগার কারণে মোর ঘুম লাগি গেছে, বুঝছো নি? তোমার বার চাইতে চাইতে মিয়া, কইয়া আইতে সুখ দুঃখর দুইখান গফ করমু নিয়া দুইখান গফ। কিলা খান যে বুঝাই পাইছা? বুড়া হইয়া আছো, তে ফোন এগু চালাও না খালি। ইয়াল্লা, এখন ফোন এগু দিস না বড় বড় ওই হইয়া। দেখো আমার চাচার ফোন। ওই দেখো। এখন আমি আস্তা গেরাম টুকাইছি, চাইরো বায় টুকাইয়া আইলাম। কই দেখি, কই গেল? টুকাইতে টুকাইতে বায় আইয়া। বাদে ওউ দেখো আর বায় হয়। আমি আস্তা দেখি, কই মরি গেল? তখন আইলাম। আমি মরে দিতাম। না, বাস, না, দেখি, বুড়া মানুষ তো। সারা গ্রাম টুকাইলাম। বাক্কা দা, দোকানি মাথা দিল, বুঝছো নি? তো অকল দেখা কথা হয় না। বুঝছো নি বাক্কা বলা মিয়া? হো, হো, সান ভাই, হো, হো। হই, বইছো বা, রোদি শিশু লাগে রে বা। ও বায় আনো, অনো বও, অনো বও। আমিও সকাল থাকি, বুঝছো নি সান ভাই? সকাল থাকি তোমারে এমনে লেম জ্বালাইয়া টুকাইয়া, বুঝছো নি? আচ্ছা, দুখান গফ করমু নে বাতাসর মাঝে বইয়া। কিন্তু তোমার পাত্তা নাই, মোর ঘুম লাগি গেছে, দিলায় এ টাটা বালাইয়া গুতা মারি। না, আমি তো টুকাইছি রে বা, দরকারে টুকাইয়ার, বুঝছো নি? টুকাইতে টুকাইতে আর ই রইদ, বুঝছো নি? রইদর কেলান্তি, বুঝছো নি? এখন বাকি যাও গিয়ে হয় অন্য গুলিয়া খাই ঘুম, হুনো? তখন আমি কই তুমি, ও গুতা মারলাম, গুতা মারি তুললাম ভাই সাহেব, বেয়াদবি নিবা না, বুঝছো নি? না, না, না। তুমি আমার বড় ভাই। ঠিক আছে, ঠিক আছে। ওখান তো, ও ভাই তো। ও ভাই লো। আচ্ছা রে বাবা, তোমার কানো দেও না কেনে, হ্যালো। কোন বিষয় অইছে, ওই যে মাততা আছলাম। বয়স তো আটুর গেছা লাগি গেছে। দেখরায় না নি, ভাই সাহেব? ওই, ওই, ওই। একটা ব্যবস্থা করি দেবো, ভাই সাহেব। ও তোতা বাবু হয়ে গেছে, আপনার কাম ও তোতা। এখন এক কাম করি, দেখি কইনা একগু টুকাইমু নে তোমার লাগি। আমার তো প্রচুর, আমি মনো হয় 165 খান করাইয়া দিছি, বুঝছো নি? ইতা একটা বিয়া শাদী করানি সোয়াব, আর ইতা হইলে আমার ব্যবসা, বুঝছো নি? তো আপনারে খালি দিতাম না ভাই সাহেব, কি চিন্তা করবা না, পকেট গরম করিয়া দিমু আমি জানিয়া, পকেট গরম থাকবো। আমার লগে তো আমার লেনদেন হয়, বুঝছো নি? টেকা পয়সার কুনু সাবজেক্ট নায়, তুমি আমার বন্ধু মানষর লাখান, বুঝছো নি সান ভাইসাব? তো আর দেখিলিমু, দেখি, আমার লগর আরো জন আছে, তানরে ফোন দিলে তাইন কইবা, পাত্রী উত্রী। ও ভাই, মনর দুঃখ। আচ্ছা, সান ভাইসাব। লগর ইতা অকলটির হুরুতা মুরুতা বড় অইয়া। ইতা মানে কিতা কইতাম ভাইসাব, বেসামাল অবস্থা, দেখলে খালি ভিতরে জ্বলে, অনো জ্বলে বহুত। বুঝছি, বুঝছি, তুমার বহুত দুঃখ, তুমি বুড়া। ভাইসাব, আমার বয়সও কাই পড়ি গেছে, বুঝছইন নি? আমি সান মিয়া কথা দিলাম, সিলেটর যত নৌকা আছে, সব নৌকা আপনার নামে দিলাইমু। সারা সাগরে নগরে চুড়িগাঙ্গো, সাগর লালগাঙ্গো, সব খানো নিয়া চালাইবা। আমি আদা বইটা নাই। চালাইমু না নি? যেলা মনো চায় চালাইবা, কিন্তু আমার বয়সও কাই পড়ি গেছে। এগুতা কুনু জুরত খালি বেটি অইলেই। ও, তুমার বয়সও কাই না, সান ভাইসাব। তুমার কাই পড়ি কাইও উঠে। তো অখন কইনা কিতা আদা বয়স্ক দিতাম নি না কিতা? আরে বেটি অইলে অইছে বা। তাড়ি অইলে অইবো নি, তাড়ি লাড়ি। যে সামন্তে দিলা ওরে বা, বিয়ার দরকার। আচ্ছা, দেখমুনে তুমার লাগি। মাইনষে তো অখন কইরা বিয়াতি সান মিয়া। আমার কথা অইলো গি আমারে বিয়াতি সান মিয়া কইতো। বউ ঘরো থাকলে বুড়া থাকো, কানালে জোয়ান থাকো। না, না, এখান যেলা না থাকো। আরে দাঁত থাকো, কানালে দাঁত না থাকো। কইবা বিয়াতি সান মিয়া। কথা অইলো দূর জাগাত। বুঝছইন নি? ওই সান ভাইসাব। আরে বা, পাগলা আচ্ছা। কিতা ওটা? হুনছি সোনার না বাবুলে কাইল টাউন থাকি বুলে লেখাপড়া করি আইছইন বাড়ি। ও, কিতা কইলে? সোনার না বা আইছইন বাড়ি। তাই আইছে নি? ওই তাহলে ইয়া মালিক, সান ভাই চলো। তাহলে বিয়া দিতে ভাইসাব, চলো। ওরা বড় সুসংবাদ লই আইছ রে বাবা, ও ভাই আয়, ও ভাই আয়, চাচার লগে বুকখান মিলা। ওই না, বউরা, ও এবার দেখা দেও বাজারে। সান ভাই, আর লেট না করিয়া যাইগি তে। তাই যখন আইছে, গেরামো আইছে যখন টাউন থাকি লেখাপড়া করিয়া, বুঝছো নি? তাই শিক্ষিত। হয়তো কিবা বিএ পাস করিয়া আইছে। বাতিজা, তার লগে এখন বিষয় বুঝিছো। পুড়ি কোটা বিয়া দিতা নি? হুনছি তারা বাড়িত মাতিরা, তারা বুলে বিয়া দিতা। ও বা, কাকড়া বিয়া। কোনো আমার বড়িটা গাছিয়া দিলা কোনো রকম। দেখি আবার, দেখি। বুঝছো নি? এরে, এমনে থাকি এমনে এমনে আড়াই দিবা কুনু রকম। দি দিমু লাগাইয়া, ওই। সাইড লাগাইয়া দিলে, আও, চলো। এরে, হুনো, আমি অইছি বিয়া দিয়া, তুমি অইছো নৌকার মালিক। সমস্যা নাই। আয় রে, সিলটর সারা নৌকা তুমার নামে। চলো। আর ওরা পিটু আর ইনো কি জমা না? তোমার বাড়ি কি করবো? বাড়ি কোনানো? ও রাস্তায় নি? আচ্ছা, ঢুকি গেছি গ্রামো। পুরা রাস্তা চিনিয়ার না, কিছু চিনিয়ার না। তুমি কোনানো আছো? আচ্ছা, তো দেখি যে ওগুলো পাই নি। পাইলে আমি জিগাইয়া আইয়ার। আচ্ছা, অনো ভাই বেশি রাখি তো। ইনো কোনানো আইলাম যেন, দেখো চাই কিতা, কোনো অবস্থা নাই রাস্তাঘাটর। কিবা মানুষ চলাফেরা করে না কিতা? কিতা করতাম, আইয়াও বিপদো ঠেকি গেছি। কেউরে পাইয়ার না। এ ছোট ভাই, ও ভাইয়া, একটু ভাইয়া, হুনি যা। ভাই রে বা, অনো সোনারুনা আপার বাড়ি কুনখান চিনস নি? ও না, আমার ফ্রেন্ড একজন। ও, ওটা নি? আচ্ছা তে ভাই, থ্যাংক ইউ ভাই, থ্যাংক ইউ। তাই কি শিক্ষিত পুরি? তাই বিএ পাস করিয়া আইছে। তাই বিএ পাস করিয়া আইছে, চান ভাই। ভাইসাব, আমারে কিন্তু হেমনে থাকি হেমনে করিয়া দিলাইবা। দিলাইমু নে, সকাত লাগে। দিলাইবা। সিলটর সারা নৌকা আপনারে দিলাইবা আমি। তাই টাউন থাকি বিএ পাস করিয়া আইছে। পেটুয়ার বাজার, তুই ওখান ধরে না, মানে তুই আমার। ঠিক আছে, বাঙ্গা, বাজার শুনে আমার তিনশো বাজার হয়ে আইছি। কিনু ওরা, তারপর টাকা পয়সা উঠছে কিনু নি। পয়সা, মানে দোকান থাকি আমার একটা, একটা পান খাইলি উনি। চলো। এই শুনি বেটা। ইয়া আল্লাহ, বন্ধু তুমি কিতা কররা? তোমার বাড়ির বায় যাওয়ার লাগি গেছিলাম, উদ্দেশ্য নিছিলাম। আউকা। ইয়া আল্লাহ, দেখো লাগালে বড় রে ভাইসাব। তোমার ভাইসাব। মনু যাই আর কি, আমার ভাইসাব লইয়া। ভাইসাব, কিতা করো? পান খাইরা নাই রে? জি, খাইতা নি পান? দেউকা, আমি আবার কেউ কুনতা কইলে না করি না। এই যে, ইনো কিতা খাসা সুপারি মিলে না? আমি দিলাই দে ভাইসাব টাকা। না, না। না ভাইসাব, আপনার কাম নাই। বাউ, দেখি, জবি কো টাইট দিছি। আরে, আমি দিমু নে। দিলাইতা নি? তে দিলাউকা। ইয়া আল্লাহ, মানিব্যাগ না, মনে হয় না। আমি দিমু। আচ্ছা, তে দিলাও। তুমি দিলাও। তাই খানো বন্ধুবান্ধব যা আছে, তাই। তাই বন্ধুবান্ধব। ও, আইছি ভাইসাব, সোনারুনার বাড়ি ও। ও, বেশানি ভাইসাব, ওখানে। ও, সোনারুনার বাড়ি ও। এ, তুই যাও, তুই যাবি? তুই ভাই গিয়া কি যাও, তুই যাবি দে। এখন ভাইসাব, তোমার এই, তোমার সামনে করে উন্নতি হয়ে যাও। মানে, এক লেখা লোক হয়ে গেলে এটা। এরে মিয়া, তুমি অনো গেলে সমস্যা আছে, আমি আগে জিনিসটা বুঝতে হইব কি করে। আর তুই সামনে থাকবো তোমার, ও তোমার সামনে থাকবো, ওরা। আমার সামনে থাকবো তুই। রাগ করিস না, ওটা মাই মুরব্বীর কথা তো, তো রাগ করিস না, ওটা ধরিয়া রাখ। তুই বেটা, অনো দা, অনো দা। আইও, কই দা। ভাইসাব, এক কাম করো, আপনে অনো বউক্কা ওখান উড়িয়া, ভাই, দেখিয়ার ঘরর অবস্থান। তোমারে দেখে যদি তে আরো সমস্যা হইব, বুঝছো নি? কিতার ইনো তোমার সমস্যা? বিয়া করতাম, জামাই যাইব, সমস্যা কিতা? আমি জিনিসটা তো বুঝতে হইব না, তাই আইছে শিক্ষিত, বিএ পাস হইয়া। ও ভাইসাব, তুমি বুঝো না কেনে? সিলটর সারা নৌকা আমি তোমার নামে দিলাই। বুঝছি তো তুমি দিবা। কথা হইল কি, আর মনে করো, তাই তো শিক্ষিত মানুষ, বুঝছো নি? তাই বিএ পাস করি আইছে। তে এখন তুমি তুরা অনো বও, হ্যাঁ? আমি তোমার একটা ব্যবস্থা করি দেই। ও বাবা, আমার সাথে না। কই যাও নি ভাই, যাও। না, ইনো না ভাই, ও না পাও। এই একসময় তাই বাইরে যদি দেখে, তো সমস্যা হইতে পারে, বুঝছো নি? এখন এক কাম করো, তুমি বলতাম। এই যে, ছাগল দিলাম। মনে করতো ছাগল আছে। ও অনো বই রইন জানো। হ্যাঁ, আইলে রইন না জানো। ও না, ও জায়গাত বসা, আমি একটু দেখি আই, যাবি। ভাইসাব, লেট করবা না, আমারে নিবা আইয়া। আচ্ছা, আমি দূর হতে বা আমার হাত দিতে যাবে না। কই ভাই, এইস ভাই। ওই। ও সোনার মাই। এই, কিতা খবর? ভালা আছইন? ওই ভাই, ভালা। বাজার থাকি কোন সময় আইলা? ও, তুরা আগে আইছি ভাই। আর মাঝে তোরে দুইটা পানা খাওয়াইলাই। তার বইন তো দেখিয়ার ওলা সুন্দর, আর হে আর বিয়া করতো। দেখতে তো পুরা পাগল হইছি, খাই পুরা পুরা। আর ইলা পাগল হইবা, আই খাওয়াই লিতাম দুইটা পানা। তো এই ভাই। কিতা ভাই? ছাগলে দেখে ফেকুয়া ছাগলে গুনাইছে। বুঝছেন? আপনার উঠানো আইয়া, ঘাস খাইয়া, ফেক লাগার। ওগুরে দুইটা বাড়ি দিয়া খেদাই ভাই, দিন। ইতা কিতা মাতো? ইয়া আল্লাহ ভাই, আমার তো সবটা খাইলার ভাই। পান্তা কি ছাগলে আইয়া উঠানো ফেক লাগাই দিল। ও সোনা মাই গো। এই গো, ইয়া আল্লাহ, আমি মানুষ বা। ও সোনা মাই গো। কে তোমার মাই? আরে বেটা, কে তোমার মাই? ও সোনা মাই। সোনা মাই গো। চাচাই না খালো, মাই। আনতে বলো। তুল বেটা, আরে তুলবে। ও মাই, মারি লাইছে। ও বেটা। ও মাই। ও মাই। আয় বেটা যাইগি, জাগা নিরাপদ না রে বাবা। ভাগি। কাকড়া রে ভাই, লই কাকড়া বিয়া করাইতো করি আনি আমারে মারি লাইছে না। বাবা রে, ভাগো, জাগা নিরাপদ না। ও বেটা, যাইবার দে, বাদে ভাগি। ও তারা বাড়ি চিনতে না নি, আও, আমার লগে আও, আও, আও। ও বাবা রে, গেলাম তো বাবা রে, কি বইয়া থইলো কাকড়ায়। কইলো, বাদে নে আমারে গো। আর কি গিয়ে জানো আইয়া? পিঠির মাঝে বুঝার রে দে আসমান ভাঙ্গিয়া ফালাইছে। ওলা বাদাম লাগাইছে আরে, মনে কর। ওলা লাগাইছে বাদাম, এমনে আইছে। আইও। আমার মারিও না, বাবা, আমি লইয়া যাইমু অখন, মারিও না। না রে ভাই, না, খুব ডর করে আমার লাগে। ও কাকড়া চলে না, বাবা। আমি নাই। আইও, আইও। মারতো না, আইও। বাবা রে, সারা রিস্ক তোর। আইও, আইও, আইও। হুন, মারলে তুই ভরিয়া দিবি। ওই তো দিমু আমি। ওই তো দিমু, ভরিয়া দিবি। বাবা, বাবা। কাঁপিস না, ওরা চান মিয়া আমি লগে আছি, তুই কাঁপস কিতা লাগি? কাঁপস কি লাগি? আও, আও, কিন্তু নাই, ওই। আবার রে, কুনতা অইব তুমি গ্যারান্টি করিয়া দিবা? ওই, ওই। আমার কিন্তু বুকে কাঁপে। তুই কাঁপিস না বেটা। আমি চান মিয়া, তুই আগে যা, তুই আগে যা। ইতা আবার জুতা লইয়া না খুলিয়া হামাই? খুলিয়া আমার কথা। আচ্ছা, আমায় যা দিবা। চান ভাই, চান। তুমি, তোমারে নু কইলাম অনো বইতায়। আমি মাতিয়া আইলাম নে বারইয়া। মাত কথা করলাম নে, বিচারাও ভাই গেছে মনে হয়। ফাঁক করে দিন। তুমি আইলায় এখানে। যাই রে বা। আমার এই সাড়ে সর্বনাশ। অন্তত পক্ষে তুমি করতে আসলে না। কিতা? ছাগল কইয়া বেটা একে মারি দিছে বা। এখন আমি আর তুই আইলে রে বা, কইলে কইতাম, লুকাইয়া কইলে রে মারি। এখন তুমি ইবায় খানো গেছলা কিতা? আমি কইলাম, উনো জায়গাত লুকাইয়া বইতা। কত আনা লাঠি দি মারি। এমনে বেন্দা দি মারছে, ও বাজারে। বাজারে, পান খাওয়া কি? ওকে। বহুত ওকে। ও ভাই, তার ভাই। শুনার, শুনার। ভাঙ্গিলাইছে। আচ্ছা, ইটা বাদ দাও। ভাঙ্গি বাদ দাও। ভাঙ্গিলাইছে। এই বেটা, তুই বস না। খানা বলতে না। ও ভাই, ও ভাই, এত ভাই, ওরে বাবা। শান্তি নিয়া কথা কই। ও ভাই। এই, শুনো বকবা। ভাইসাব, বাজু নু নাই ভাইসাব। ছুটাইলাইছে হারামজাদার পুয়ায় মারিয়া। কোনো কিছু নাই না জানো। আমি তোমার যে সিস্টেমে তো যাইতাম কই, আমি জিনিসটা বুদ্ধি করার ভিতরে। ভাইসাব, কিলাখান বাদ দিতাম কউকা? বাজু ছুটাইলাইছে হারামজাদার পুয়ায়। কোনো মায়া মমতা মহব্বত তার ভিতরে নাই। বাড়ি মারতে বালা কথা। আচ্ছা, আমি ছাগলও বালা। বাড়ি মারতে তে নাইলে আস্তে মার। সাতরান দেউকা। ওলা লইছে কিতা মনে করইন, লইয়া আপনার উনি আনিছে। মরে নু মারিলিস। না ভাইসাব, আপনারে তো মারছে, মায়া করি মারছে। কিন্তু এ যে ওলা বেন্দা লইছে, বরুয়া বাঁশর বেন্দা। কোনো মায়া মহব্বত তার ভিতরে নাই। আর ওলা বাড়ি লইছে। বাদ দিলা বেটা, বাদ। আমি তো মানুষ, আত্তি যুদি ইটা বাড়ির তলে পড়ে, আত্তিও মারা যাইব। আমি চান মিয়া থাকায় কুনু রকম গেছি। ইয়া আল্লাহ, ইয়া আল্লাহ, ভাইসাব নি? ভাইসাব রে বা। অন্তত পক্ষে আপনি এটা কথা আসবে না। ভাইসাব, তুমি আমার ওয়ালা পেয়ে করাইছো, আমি ছাগল কইয়া তো মারছি। ইয়া আল্লাহ ভাইসাব, ইটা কথা জানা আর বাজু ছুটাইলাইছে ভাই। ইয়া আল্লাহ ভাইসাব, আমি জানি না তো তোমার, বুঝছো নি? ইয়া আল্লাহ ভাইসাব। কইছে ভাইসাব, মনে করছে ওই যে বাদ দিলে ভাইসাব। বাদ দিলে, বাদ দিলে, বেচারায় বুঝছে না, মনে করতে করতে নি। ও যে বারিষার দিন তো, ছাগলে ইয়া পেক লাগি দিতে, মানে ছাগলে করো। পেক লাগাই দে ভাইসাব। মারছইন বালা কথা ভাই, একটু মায়া করিয়া তোমার লয় না। ইয়া আল্লাহ ভাইসাব, কইছে ভাইসাব। আচ্ছা, তো বউকা, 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 আচ্ছা, ভাই। বউকা। তো এই ভাইসাব, ও চান ভাইসাব বিয়া করতা করি আইছইন, বুঝছইন নি? তো একজন শিক্ষিত ফুড়ি তুকাইরা, বুঝছইন নি? শিক্ষিত যদি তে মনে করো, আগে কইলো অনো, কি গ্রুপ আগে গেল, বিয়া কইলো বুলে আপনার বইন তাই নি বিএ পাস করিয়া আইছইন। তো চান ভাইয়ে আবার বহুদিন থাকি বিয়া ধরছইন। তো কইনা তো ভাই আইতাম তাতে। ঠিক আছে ভাই, কইনা বালা দেখাত আইছো। আমার বইন বিএ পাস। বহুত টাকা খরচা করছি, আমার বইনরে শিক্ষিত করিয়া আইছি। আইছে আমার বইন, আওয়ার পরে এখন তাই তো বিএ পাস। দেখি যে তোমার বইন যে আনো না, দেখলে তো অসুবিধা নাই। আপনারও তো গৌরব। ভাই, আরো কোনো লগে সম্পর্ক করি গেছে আমার বইন। আনউকা দেখি যে। দেখিলাউকা আমার বইন। তোমার সম্পর্ক দূর হইবা না, আমি চান মিয়া, আগে কইনা দেও। আচ্ছা ভাই, তো আপনার মাথা খারাপ। সিলেটর নৌকা ছাড়া দিলাই। দেখি যে। না ভাইসাব, ওলা মাত মাতইন না। আরে কইনা দেখি না। তোমার কইনা খুব সুন্দর। সোনা, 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 আও। ইয়া, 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 ইবায় তো ইয়া করইন কেনে? ইয়া, লাগি কিতা? ইয়া। ও সোনাই, দেখতাম না নি। ও তো দেখো না। ও সোনা, রুগড়া দেখতাম না নি, এবড়া। তাই ইয়া। বিয়া বালা না করলাম। সিলেটর নৌকা ছাড়া দিলাইমু তাইর নামে, দিলাই। তাই বিএ পাস? বিএ ভাই। ও। এমড়ার বড়া। এ বি সি ডি আমি জানি সারা ভাই। আর বি আর এ, বিএ। দুই অক্ষর লেখাপড়া। আর অত ফুটানি। কিতা কও ফুটানি ভাইসাব? ও মিয়া, তোমার বইন না কিতা? আয়রে যন্ত্র, কিলাখান বুঝাই? অগু লইয়া আইছো ভাইসাব। এখন দেখো তা, নওশা পছন্দ হয় নি। না ভাই, আমার পছন্দ হইছে না ভাইসাব। বুড়া ভাইসাব, বুঝছইন নি? আটুত বয়স লাগি গেছে। আয়রে আটুত বয়স। আমার বইনে পছন্দ করতো না। আয়রে যন্ত্র। সোনার বইনে। চার লোকটা ভাইসাব, তোমার ইনো কোনটা মাতো? বুঝাও, একটু আর করে। না, না, ভাইসাব। করে আমি বুঝাই যা। বুঝাইলে হামাইতো না ভাইসাব। ও বাবা, ইটা সিলটর নৌকা ছাড়া দিলাইমু তাইর নামে। তাই আরকজনরে তো কথা দিয়াইছে ভাইসাব। এগু কিতা? ইগু সোনা ধরছে নিল তো। ইগু বিএ পাস। কয় টাকার বিয়া? দুই এক করার মাত মাত পায় না। A B C D না, আমার বইনে মানতো না। আমার বইনে মানতো না। ইয়াল্লা ভাইসাব। ভাইসাব। কাকাকে ভাইসাব, ঠিক আছে। রে যন্ত্র। আরে কাকা। কাকুরে লইয়া দেখি না, বেড়া লাগে। ইয়া না করলাম বা, তোরা দেখি না নি যাইরি। দেখিলি বেলে, পরে এক সময় আইয়া দেখবা, চল। মাতো না কেনে গো, সোনা। আইও, কাদাই দি দে। উঠো, উঠো। ইগো দূর হইবা, আবরা না কিতা। জেডর কইন্যা বিয়া না হলে কিতা রে, তুই হর, হর। বন্ধ করো বলে, তুই বই হর। দেখবা। যা, যা, যা। দেখবা। এই টেটুয়াল ভাই। যা। এই টেটুয়াল ভাই। এই শক্তি পাইবে। তোর কইন্যা টেটুয়ার বা তুই করো লই যাবো। ও, আমি জানি রে। ইটা কইন্যা বিয়া করা নাই। লন্ডনি বেটা টান দিমু। এই হুন। লন্ডনি বেটা টান। আমি জানি ইটা কইন্যা বিয়া করা নাই। যা, যা, আটুত বয়স এই লাগে গেছে, তোর জানি আটুত মাটি যাবে। যা, যা, যা। যা, যা, হর। আচ্ছা, চল, জানো। তুই এই কাম কেনে? ওরে লইয়া যাই, লইয়া যাই। টেটুয়ার ফুয়া। ইটা হয় আমি জানি আর সিনোটা নৌকা সারার মালিক আমি। এই টেটুয়ার ফুয়া যাও। যাও রে টেটুয়ার ফুয়া যাও। ইনো চা কাটিছে নি আর? না ভাইসাব, কাটিছে না, কাটিছে না ভাইসাব। আধা বয়স্ক বেটা লইয়া আইছে ভাইসাব। দেখইন না যদি আমারে ভালা লাগে। কিতা কইতাম ভাইসাব, তুমিও তো হগুল্লা খান সমান। ইয়া আল্লাহ, আমার বইনর আতো ধরি লাইছে। ইয়া, আমার বইনর আতো ধরি লাইছে। ও বেরো কে, একটু কথা বলো। ও আইছি। ও আইয়া ঢুকি গেছে। তুমি খানো? ঢুকি গেছি। বারো তুমি রাস্তাত বারো। হ্যালো, আইছো নি তুমি? ও, আইও, সোজাও, সোজাও। আইও, সোজাও, সোজাও। ইয়া আল্লাহ, তুমি, ও, কিরে তোমার লগে দেখা, কিতা কররা, আছো নি বালা? ও, আছি ভালা। ইয়া, কইরায় নি, শহর থাকি আইছি তো, বুঝরা নি, আর গাড়ি ঘুরিয়ে বাড়ি করছি না, ও না, না, যায় না, আর কিছু। তোর বিকাম বইয়া না, জান খালি খাই মারবে, এই রাম। ও, নি তোমার জানোর বাসা। জি, আসসালাম। ভাইসাব, ভালা আছইন? জি, ও আমার ভাই। আসসালামু আলাইকুম ভাইসাব। ওয়ালাইকুম সালাম। আছইন নি ভাইসাব, ভালা? জি, ভালা। আপনি ভালা আছইন ভাইসাব? জি, ভালা। বউকা ভাইসাব। জি। তো ভাইসাব, কিতা কররা? বহুত তো কিছু বা, ভাইসাব। মাতইন না ভাইসাব, বহুত কষ্ট করি শহর থাকি আইছি, বুঝছইন নি? তো ঝামেলা আপনারা ইনো, ইনো। আমার বইনে কইছে সকালে ভাইসাব আইবা যে। আপনে যদি একটু টাউনে দিয়া কই দিতাম। আমার বইনে কইছে তাই কিছু করিয়া আনতে। না, না ভাইসাব, বাড়িটা ছিল, বহুত কষ্ট হইছে, বুঝছইন নি? টাউনে থাকি তো, বুঝছইন নি? শহর থাকি তো বহুত ঝামেলা বাজাইছে। কিতা কইবা ভাইসাব, ভাই, একটু কষ্ট করি, ও না। ও ভাইসাব। ভাইসাব। জি ভাইসাব, বউকা। আপনার লেখাপড়া কতটুকু ভাইসাব? ভাইসাব, আমি অইলাম BA পাস, বুঝছইন নি ভাইসাব? আমি শিক্ষিত, প্রচুর পরিমাণ ছোটকাল থাকি শহরে লেখাপড়া করি। আর আমি অইলাম গিয়া শিক্ষিত, আমার বাবা আমারে লেখাপড়া করাইছে, বুঝছইন নি ভাইসাব? জি ভাই। আমি শহরে লেখাপড়া করছি, আমি অইলাম গিয়া শিক্ষিত, বুঝছইন নি? তো লেখাপড়া করি কিতা করতে ভাইসাব? চাকরি, চাকরি হইছে ভাই আমার, ঢাকা শহর আমার চাকরি হইছে, বুঝছইন? চাকরি আছে, কারণ আমরা অইলাম গিয়া শিক্ষিত মানুষ, বুঝছইন নি? জি ভাইসাব। আপনার বইনও আমার লগে লেখাপড়া, এক লগে কলেজে আমরা ভার্সিটি লেখাপড়া করছি, বুঝছইন নি ভাইসাব? তো ভাইসাব, আমার বইন দিয়া দেখছইন তো? জি। পছন্দ হইছে তো? যে আমরা এক লগে লেখাপড়া করছি, তা আমরা সুন্দর আছে, বুঝছইন নি ভাইসাব? তখন আমার বইনে যেটা কইছে, ওটা সঠিক নি ভাইসাব? হয় ভাই, সব সব সঠিক। আমরা এক লগে ভার্সিটি লেখাপড়া করছি। জি, আচ্ছা ভাইসাব। তো ভাইসাব, জি ভাইসাব। আপনে রেস্ট দেউকা। জি হয়। নাস্তা উস্তা? জি হয়, আমি আছি। দেখি, বহুত ক্লান্ত হইয়া আইছি তো। বউকা ভাইসাব। জি। দেখি তোরা ফেসবুক চালাই, শহর কিতা অবস্থা? গ্রামো আইছি তো, কোনো আগা মাথা পাইলাম না গ্রাম। কিতা একটা গ্রাম, গ্রাম কত সুন্দর হয়। শিক্ষিত মানুষ বলে এই যে তাহলে গাঁও আছে, তাও তো গ্রামও থাকে। কত কষ্ট, টাকা পয়সা দিয়ে আইলাম। যাইমুগি, দুই চার দিন রইয়া। ইয়ার লাগি কিতা? আমার আতো কই? চান ভাই যাও, তুমি নুকে লাগি মিয়া রাগ সুখ করিয়া। দূর মিয়া, আমি আতো ধরি দিছিলাম মুতাই। কেরে বা, আমি ফুরা কুন্তা দেখিয়ার না গো। মুই তোমার খাগড়া। তাস মারিয়া নু আন্দাজ করি লিছো। চলো, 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 এক কাম করি। তার অত বড় সাহস, আমারে দৌড়াইয়া দিছে লাঠি দি। তোমারে বেইজ্জত করছে, আউগিয়া দেখাই দে তারে। তার বইন তুলিয়া নিলিমু জোর করি, মনে করলে। না রে ভাই, ইনো আমি আর যাইতাম নায়, বুঝছো নি? মুরব্বী মানুষ, মানষে একটু মান সম্মান দে, ইনো আর বেইজ্জত হইতাম নায়। বুঝি দে। তার বইন, তার আগে ডিম পাড়াও। না, আও, ওইখান তো দেখতে পাইবা, তার অত বড় সাহস, তুমি চান মিয়া আর আমি খাগড়া। না, আইজুরা নাই, তার দেখিয়া এক সাইড বুঝতে হইব গিয়া, তার বইনলা সেট হইল নি, শিক্ষিত, বিএ পাস করা ফুড়ি। আও, চলো। গেলাম না নে ভাই সাহেব, খালি আপনার অনুরোধে। চলো। ইটা যাইতাম, ভালা লাগে গো। তাস মারিয়া আমরা আন্দাই করি যাওয়ারে। হোক দেখিয়া তাই ভাই, গুবাত মনে হয় না। আরে, এই ঘুরে ডর করে রে বা, যে বাড়িটা খাওয়াইছিলা এদিন আমারে। এটা রং করে দিছি, আমরা বুড়া হইছি নি, শয়তান হইছি, আমরা নু লুভে পাপ, পাপে মৃত্যু, লুভ করে দিছি। চলো, বাইলে হইছে মাঝে, দেখিতে। কইলাম তোমারে সিলেটর নৌকায় গাড়া দিলে, দূর, তাই না বিএ পাস, তার লাগি দেখি। আরে। ভাই সাহেব, ভাই সাহেব। তুমি কোন সেট? তোমার বইন তুলিয়া নিমুগি। ইয়াল্লা ভাই সাহেব, আমি খাগড়া। আমার সান কোনো ভাই। সমস্যা কিতা? আপনারা যদি বুঝতে চান, তে আজকে আবার কেমন করে আপনার এই গেটুয়ার বা, সালাম আলাইকুম কি? ওয়ালাইকুম সালাম। আক্কা ভাই সাহেব। মুরব্বি, একটু চকুত লাগে জানো তো। আও ভাই সাহেব, আও। গেটুয়ার বা। বুঝছো না, আড়া ভাই? গেটুয়ার বা, এদিন আমি চান মিয়া লগে, দিন হে রং করছে, বড় রং করছে। এর সেই যে বেদিন আয় আমরা রে। বলি, চলো। আমার আজ যে উঠে দিয়ে তো জানে না, গেটুয়ার বা। এই, আমার তো পানির তলে দি, কেন তো জানি না। আচ্ছা, বাবা, বাবা। জুতা তো যাই জানি, ভাই সাহেব। ওই জুতা দিতে, শিক্ষিত ফ্যামিলি। বকো, ভাই সাহেব। আচ্ছা, আও দে, বই দে, বুঝি জিনিসটা কিতা। ইয়াল্লা, ওই বেটা, এগুলো গুয়াডে রাখো লাগান। ভাই সাহেব, আমার বনির লগে শিক্ষিত, লেখাপড়া করছে। এ, গেটুয়ার বা। আসসালামু আলাইকুম, চাচা। وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ওই, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. কিতা বা, আছইন নি বালা? জি, বালা। তো, ইটা আমার লাখান ভাই সাহেব, এনরে চিনলাম না। ভাই সাহেব, আমার বনির ক্লাসমেট। ও আচ্ছা। শহরতেই লেখাপড়া করিয়া আইছইন দুজনে টাউন থাকি? লেখাপড়া করছেন, জি হয়। ও আচ্ছা। তা আপনার ইটা সমস্যা কইছিলাম। ইটা মোবাইল, ও মা, এই যে দামি মোবাইল। দূর, গেটুয়ার বা, ইটা আমারও আছে, তুই বুড়া দেখতে পারো, বুড়া, টেকারও আছে। এখন ভাই সাহেব আপনারে কই। চাচা, আপনি টাইম তো টান রে। চাচা, একটা মিনিট, আমার একটা মিনিট। জি, ফক্কা, ফক্কা। চাচা, আপনি টাউনো কোনোদিন গেছলা না নি? স্কুলর দারিত গেছলা না নি? গ্রামে স্কুল নাই নি? দূর বেটা, তুই আচ্ছা, এই গ্রামে স্কুল নাই নি? আছে, আছে, আছে। তুই গেটুয়ার বা কতখান লেখাপড়া করছস? লেখাপড়ার দাম দেখা। চাচা, আমি বিএ পাস। দুই অক্ষর লেখাপড়া করছে, খাগড়া। দুই অক্ষর বি আর এ, এ বি, বি এ। দুই অক্ষর লেখাপড়া করিয়া দাম দেখাবে। আমি চান মিয়া এ বি সি ডি সারা পারি। আচ্ছা, তো আর মূলত চাচা, একটা ঘটনা কই আপনারা বুঝোক। চাচা যেন কইলে আমি বিএ পাস। চাচা কত বড় শিক্ষিত, চাচা স্কুলর দারিত গেছে। কারণ শিক্ষিত মানুষ হইলে অবশ্যই বুঝলাই না বিএ পাস কোন জিনিস। যেহেতু চাচায় কইরা এ বি মাত্র দুইটা পাস আমি, আর তাইন সারা পড়ছইন। চাচা মনে করেন শিক্ষিত, শিক্ষিতর আর ই ওটা আপনে বুঝছইন না চাচা, তবে আপনারে বুঝাইয়া দিমু, বক্কা সমস্যা নাই। আপনে যেটা কইছইন ইটা নায়, ইটা হইলো বিএ হইলো বহুত বড় একটা ইয়ে, বুঝছইন নি? তাকে তো কওয়ালো। তো ভাই সাহেব, এরা কিতা লাগি আইছে? কিতা হয় বেটা, একটু আর ঘরে তো বেশি হইছে। তারা আইছইন ভাই সাহেব, মেহমান। আইছলা আমার বনিরে দেখার লাগিয়া। আমি কই দিছি আমার বনি শহর থাকি আইছইন, আমার বনির ক্লাসমেট। চাচা, আমি আপনারে একটা জিনিস ভাঙ্গিয়া কই, বুঝছেন। ও বা, হুনো, কইবা ভাঙ্গি, আমার কথা হুনো। আইছলাম বিয়া করার, ও তানর বইনে, বুঝছো নি? আমার টেকা পয়সার অভাব নাই। সিলটর সারা নৌকা আমার। তে তানে কইছি নৌকা দিলাইমু, সিলটর সারা নৌকা দিলাইমু তানর নামে। বয়সও লাগি গেছে, আটর গেছে আছে। জঙ্গার ধরিছে বয়সও। তে হাড় আমি কইছি, নৌকা সারা দিলাইমু, আমারে বিবাহ এখন করাইয়া দিলাইমু। তে তাইন তো রায়বারি করে, বুঝছো নি? তাইন আমার বিয়া করছইন না, তান আমার লাগান জোটা লাগাই। ও লইয়া আইছো। তাড়ি, তাড়ি, আমি তাড়ি। ওই রে বাবা, ইচ্ছা মাতি আর তো আমার। এখন লইয়া আইলা, কইন্যা দেখা যাইছি, বালা কথা। এখন তাইন এরে হতা, হতা, বগ, চগ, কেগুর লগে লাইন মারে, সিটিং করা, ফিটিং করা। সিটিং ফিটিং কিতাবা, কিতাবা। তে কে কই এম এ, বি এ, এ বি। ও দুই অক্ষর লেখাপড়া করিয়া, বুঝছো নি? তা বেড়াচেরা করিয়া, বাদে আমি কইছি তার বইন, তার তা হতে হবো। গেছি। তুই এখন খাগড়া মিয়া ধরিয়া লইয়া আইছো না, খাগড়া মিয়ারে বুলে তাইন একটু গেলাম, গালি আলি। বন্ধ সন্ধ কিতা বা? ওলা নায় নিবা? ওলা। ও ধরি কথা হইলো কি বাবা? চাচা, আপনারা আমার কথাটা একটু শুনইন। আমি কিতা কই, আমার কথাটা একটু। এখন আমরা সোনারুন আর আমি মনে করো ভার্সিটিত একলগে আমরা লেখাপড়া করছি, বুঝছইন নি? আমরার আগর মাত কথা পাক্কা করা, যেহেতু আমরা একলগে লেখা পড়িয়া করি আর আমরা ছোট থাকি বড় হইছি একলগে, ভার্সিটিত ভর্তি হইছি একলগে, সব কিছু। চাচা, আপনারা মনে করেন গ্রামত থাকেন বিধায় আপনারা শিক্ষিতর মান বুঝতা না, বুঝছো নি? আর এত বড় একজন শিক্ষিত মেয়ে, তার বইন কিলা দিলাইবো আপনার মতো শিক্ষিত মেয়ে? শিক্ষিতর মান একটু বুঝলে ঠিকও আপনারে কিছু দিত, বুঝছো নি? আমরা একলগে লেখাপড়া করছি ভার্সিটি। এ বিধায় মনে করেন আপনারে বারবার ফিরাইয়া দেওয়া হইছে, আমরার মাত কথা ওকে করা আগর। তো আপনারা মনো কিছু নিবা না জানো, যেহেতু আপনারা যাইবা, শহরো যাইবা গিয়া, শহরর সবকিছু বুঝবা, বুঝছইন নি? আর শিক্ষিত মনে করো শিক্ষিত শিক্ষিতর লগে ইয়ে করা লাগে, বুঝছেন নি? আপনারা ভাই সাহেবরে দেওয়া হইছে না, বুঝছেন নি? তো আপনারা কিছু মনে মাঝে নিবা না যেন, আমরা সবকিছু আগে থাকি সেপারেট করা, বুঝছেন নি ভাই সাহেব? ঠিক কইছেন ভাই, আইজ যদি আমরার শিক্ষা থাকতো, তাইলে এখন শিক্ষিত সুন্দরী ফুড়ি বিয়া করলাম। শিক্ষার যে এত মর্ম আমরা বুঝছিলাম না, যদি বুঝতাম, তাইলে লেখাপড়া করতাম। চলো, চান ভাই। না, রাগ করো না, জি না, জি না, রাগ করা কিছু নেই, না জানো, বুঝছি। রাগ কর। এই কথা। রাগ করো না, ভাই সাহেব। রাগ করো না। কষ্ট দিলাম আমি। তাই বেটা। বিয়া করে বাবা, বিয়া কর, ঘর সংসার তোর কর, হুরুতা মুরুতা। ইটা তো আমি জানি না, সিলেটের সারা নৌকা আছে আমার ঘর। আচ্ছা।